Bertemu lagi di channel R9S. Oke, pada hari ini saya akan ke sawah padi untuk mengaradu sawah padi. Tinggal sikit lagi. Sayang tu lebihan padi tidak kena tanam, jadi bukalah, bersih-bersih lagi satu sambadas, satu petak lah itu sawah padi untuk tanam padi, untuk kasi habis tu totok. Oke. Sekarang saya menuju di sawah padi. Udan. Mari, mari. Inilah tempat kami ambil air untuk mengairi sawah padi. Inilah mesin yang saya akan gunakan untuk membajak ni, menghancurkan tanah untuk ditanam dengan padi. Ini kawan-kawan, padi di sini panjang-panjang sudah. Ini mesin ipar saya ni, saya pinjam dulu. Panas ni hari ni, kawan-kawan. Ini yang baru kena tanam ni. Masih pindik. Yang padi yang cepat. Ini lagi yang di siring-siring ni belum kena tanam, dan saya punya isteri dan mertua saya ada, dorang ada di sebelah sana untuk cabut padi untuk ditanam di sini. Oke, kawan-kawan, saya akan membajak ni, yang ni. Dah. Situ. Siap sudah saya membajak ni sawah padi. Ni kecil saja ini. Jadi harap-harap ini cukuplah untuk kasi tanam tu totok. Kalau tidak, terpaksa buka lagi yang sebelah sana tu. Ya, inilah keadaan sawah padi yang saya sudah bajak ini menggunakan mesin pembajak padi. Macam ni lah. Jadi tinggal merek lagi ni, rek, buka tu rumput dan boleh ditanam. Ini ke sudah ini. Tanah dia pun hancur sudah. Tanah dia tidak keras sudah ini. Oke, inilah keadaan, inilah rupa mesin ini. Ini dia punya on off. Ini untuk jalan, kasi jalan untuk meradu lah, membajak. Dan ini adalah res, butang res. Dan ini adalah gear dia. Kalau R ini dia reverse, ini nombor 2, ini free gear, dan ini nombor 1. Macam ni saja cara tukar dia ni. Ini 1, ini kosong, free gear. Ini 2, dia ada laju sikit dan kemudian dia di R. Ini R, ini reverse. Di sini harga mesin seperti ini lebih kurang 1500 dia ni. Kemungkinan lah 1500. Selesai sudah kerja saya pada hari ini. Jadi saya akan pergi ke sebelah sana lagi untuk ambil video diorang cabut totok. Sekarang saya ada di sawah padi sudah ni. Inilah yang saya pam yang tu hari tu. Mentua saya yang pigi radu ini sebab saya tidak dapat membajak yang tu hari. Jadi dia tolong. Dan sekarang panjang sudah. Ini rumput pun panjang, padi pun panjang. Jadi mau potong lagi ni rumput ni. Ni panjang sudah. Ini sekarang tiada air di sini ni. Masalah dia ni itu tempat ambil air. Dia punya papan patah. Patah papan dia. Jadi air tidak dapat naik pergi di tempat, di apa itu, tempat ambil air, habis dia ada di atas. Oke, inilah ni. Kamu siap sudah kan? Oh, ngam-ngam kan dia ni. Ini totok yang lebihan ini. Ya, dia mula mengaradu itu ti. Ini pun baru tanam ni. Ini ipar saya. Ipar saya punya. Bapak, sumban, Bapak. Kami tolong dia tanam di sini. Jadi mertua saya punya tu ada di sebelah sana. Siapa diorang? Bapak. Ya, tunggu dulu. Sebelah sana tu lain punya, lain yang punya tu sama di sana sekali tu, tu lain yang punya. Ini pun lain yang punya ni, yang di atas. Subur kan. Tapi tiada air bah. Bapak dengar atau berpak-pak? Burung batu. Apa itu? Jambu. Biar dulu, bawa sana rumah. Alah, Bapak, kawan saya cuci dulu nah. Marilah sana. Ni kawan-kawan, ada tarap di sebelah sana. Ni tarap. Buah ni tarap. Orang punya tarap ni. Sekarang menunjukkan pukul 5.51, mendekati jam 6. Macam inilah keadaan di sini musim-musim sekarang ni. Masa-masa sekarang dekat jam 6. Bye. Demikian dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Oke, terima kasih dan jumpa lagi. Bye-bye.